Proholi yamli ot sāngarumma khararnao san saikorali, latluishida ringkaphā Sunday wui saram miluishitli. Pastoral Care wui lairikli tāda maningkhangaiya khararchan akha samphanga. Chiya ava nao nikhani sāthamang kahaiya shimli pamda leilakha, naongarāva china ali avali yangkhavā tharanli, avawui samli kasārsam shokkahai chi theilaga, naongarāva china kathāda kasārsam shokkhala da ngahāna. Ava, nawui kuisamli kathāda kasārsam shokhaokhala da khangahān tharan chili, avana, ya, naongarāva nana ili wukkhanang ching ngasakahai chiwui vang, kahāng makhanganā chiwui vang eina i chapkahaina kasārsam hi rāshokkahaidalei da hānga. Chieina naongarāva china avali hāngluishita. Thākha ishāwui kuisama kazip mazanglākla kachar mang sāthuikahai hi, nana chapching chiwui vang eina, wukkhanang ching chiwui vang eina, awui kuisamla charshi kahai ngasākahaira da naongarāvana ali chithāda avali ngahāna da Pastoral Care li tāda kapikahai lei. Ringphāmeisa, Prohowui zimiksho, matko zimiksho, nathum saikorali ringphāmeiranu. Mirin hi thot kha rāokthuina. Shomda maokthuimana. Kala khanishida maokthuimana. Chiwui vang eina akha shida sāngda okthui sālapai, shida okthui sālapai. Khayākarak eina, kashunglāk eina okthuiya mirin ngasākhavai arui ngathor nathumli machukngarum khangaina. Kashunglāk eina, khayākarak eina okthuikhavai apong kathum eina machukngarumsa. Khare chiya khikhala jilaga, Matthew chapter 22 wui verse 39 li kapā chitharan chili, khalattali leikashi kaji hi samphanga. Khalattali leikashi hi eina iwui mirin, ima khalattawui mirin hi khayākarak eina, kashunglāk eina okthui hi rāshoka. Khalattali leikashi kaji hiva, khalattali khalattana lukhamashan. Phasāli, ningli, manglāli, ot mangāli kathāda leili khala kaji hi chukmajilaga khamathā sākhami. Akhalattali akhalattana khamathā sākhami. Akhalattali akhalattana pheokhami, huikhami. Ayā makakashung khangazan sākahai saikora chi maraikahai, horhaikahai. Khiwuivang khala jilaga khangazan khavāt sākahai saikora hi phungkapam hiya, hu, poison shaikapam, mangkapam kathāna. Chiwuivang eina khayā makāpaithumana. Khayākarak eina okthuisa jiakha, ikhalattali leikashi, ikhalattali huikhami, chieina mibinglila huimi kathei, mibinglila leishi kathei. Mibingli mahuimiranglakha, ima khalattali huikhami hi na khare sākahai. Ikhalattali leishi theiakha mibingli leishi theihaoki kajina. Huimi theihaoki kajina. Chiwuivang eina khayākarak eina mirin hi okthuipaikhavai jiakha, khareli Jishuna hāngkahai khalattali leikashi kaji hi pheikar mataiya akhana. Khalattali lukhamashan leikashi kaji hi khikhala jiakha, i hi kachikathā mikhala. I hi shanao sāda khalei hi, mayarnao sāda khalei hiwui vang ringphāda khalei. Iwui machu hi machatlala zikda khalei hiwui vang ringphāda khalei. Iwui phasā hi pharak majilala kao sālala hiwui vang ringphāda theida khalei kaji hi khalattali leikashina. King Martin Luther Junior na hānga, Negro kachungkhana Negro ngasā kahai chiwui vang eina khayek. Khiwui vang khala jilaga athum hi zikhaowa. Kazik chiwui vang khayekhaowa da hāng. I kazik chiwui vang eina, i makachar chiwui vang eina khayekhaona kajiva, ili kasā Akhava Varivara chila khayekhaora, homahaora. Kha ili iwui machu hi, iwui azak hi, iwui akho ayang hi teosālala, hiwui vang Varivarana ningli semphungra da, sāphungra da kasā sāthuihaokida Varivara chi makhayekmana. Chiwui vang eina khalattali leikashi kaji hi, i khipākhala kaji hi theikhuilaga i chiwui vang ringphākashap kaji hi khare akhana. Rick Warren na hānga, nali shanao mayarnao semhai kasā, kachara kazika da semhai kasā hi, khikha maleikasā hiwui eina thāda kura eina rākashokla maningmana. Kashuilak eina accident eina rākashokla maningmana. Kha Varivarana machuk kharik riklaga nali shanao, nali mayarnao, nali hili, hiwui yur, hiwui jatli rāshokranu da Varivarana machuk kharik riklaga semkahaina da Rick Warren na thāda kapikahai lei. Mirin hi chiwui vang eina, i Naganao, Tangkhulnao ngasāhao kajiwui vang eina, i mayarnao, i shanao ngasāhao kajiwui vang eina, ok makhanangla, kha mayarnao kasā chiwui vang ringphākathei kaji hiwui alungli khayākakā mirin chi chiwui eina samphanga. Mirin kaji hi hiwui alungli kakhanena khikhala jilaga, khayākā eina okthuikhavai akha chiya khikhala jilaga, iwui sākathei chi i khalatta theikhuikathei. Iwui sākathei chiwui vang, i chiwui vang ringkaphā, ningyāng khaung khalei, iwui khangazan khavāt khalei saikora chi rātheilaga, khavāt khangazan chili kathāda phainai sāhailaga mathākhamei sāshikhala da kathei kaji hi eina mirin hi khayākā lāk eina okthuikhavai hi rāi. Iwui khangazanmang phaninglaga iwui khamathā, iwui sākathei makathei kaho hi mirinli maishikhavai, khanangkhavai kachungkha lei. Kha iwui khamathā, nawui khamathā kathei chi eina mirin hi khayākāpai. Mi kaikhana awui khangazanmang theihao, miwui khamathāmang kathei, miwui sākatheimang kathei chiwui vang eina akhalatta mirinli akhalatta ningkachai maleishirarmana. Mi kaikhali yuishiya, yangshiya. Kha hi eina khayākakā mirin chi masamphangpaimana. Yuikashi kaho, mikpaishi kashi kaho hiva khalatta phengaphok khavaina. Preinaobingna Goliath li David naoshinao china yuikahai chiwui vang eina ringphānāhaida, athumna khi laa sākhala jilaga, Davidna mi thing tharā shaothata, Goliathna mi thingkha shaothata, kaji tharan chili Saul kaho hi wuk khananghaowa. Saul hi wuk khananghaoda yuishihaowa. Yuikashiwui athei chi khikhala jilaga akhalatta kashimān kaho hi samphanga. Chithākhamei eina iwui ngasotnaowui, iwui khongnainaowui, ramnaobingwui khamathā sākathei chi theilaga, iwui khangazan chi yanglaga mibingli yuikashi, mikpaikashi kaji hi i khalattawui mirinli sāshimān khavaiwui khamataiya khutlai akha thāda rāngasaka, yangkashi chi china. Kha iwui khangazan hili kathāda mathāmeida sākhavai sāshikhala, yuikhuikhavai sāshikhala da chukkhamaja hi eina mirinli khayākā ngasaka kaji hi ithum mamalaisa. Mirinli khayākā lāk eina okthuikhavai akha chiya khikhala jilaga khalattali leikashi kaji hi iwui alungli khikhala jilaga ina leida khalei hi alungli shapda phaningda khalei, ina samphangda khalei hili penlāk eina i okthuida khalei kaji hi khalattali leikashina. Robert Prewitt kahopa hi American wui operatic tenor na, a hi laa kasā mina. A hi SP la masāmana. Mi kachungkha laa kasā mibing kachungkhana soprano hi, SP hi sāra, chi masāakha iva choir la masāmara kaji hi kaikha kaphaningla lei. Kha ana khamathā, ana SP masārara, tenor sālaga ana laa kasā miakha rāda khalei alungli ana khi hāngkhala jilaga, nawui mirinli teolāk kahaiya ot samphangda khalei hili ringphākhuilu, enjoy sālu. Khaleilaga nana thuikahaiya atam zingkum chili ngashanunglaga khayang tharan chili, nana aja kateonada phaningda khalei chiwui alungli haklāk kahai lumo kaji hi theikakhui samphangra. Mi kachungkhawui mangāli a mangā shong nganinglaga, khavao soprano hi masāsālala, khanukli pamlaga tenor kasā hiwui alungli hiyākha ningyāng khaung ringkaphā samphanga. Khayākha rākahai samphanga kaji hi Robert kahopā china laa kasā mi akhana da ana hāngkahai thāda lei. Shakespeare nala awui lāpho akha kapikahai lei. Ana lāpho kapikahai chi khikhala jilaga, Robert Handel na Messiah Chorus da, Handel's Messiah da kapikahaiya laa hi hiyākha phaowa. Kala hiyākha kashunga. Kha Handel na kapikahaiya Hallelujah Chorus hiwui khamathā chieina ngarai kachā chi khipākhala jilaga, kazingramwui akhavā okathui hiwui akhavā china machuklaga khipāli hāngrakhala jilaga, shongfa sāmathāmi zatda khalei, shongfa phada khaleiya mipā china awui ot mangā chiwui vang penlāk eina, kashunglāk eina sākahai chiwui vang eina, kazingramwui okathuiwui akhavā apā chinala hithāda hāngra: "Here lives a great sweeper who swept his job well." Shongfa kaphapā hina awui ot mangāli kashunglāk eina phakhami hi hakmahālāk kajiya shongfa sākhamathāmana da kazingram kala okathui akhavā china thāda hāngra da Shakespeare na awui lairik lāpho kapikahai chilila hithāda samphanga. Martin Luther Junior na khi hāngkhala jilaga, chiwui vang eina nana kaphung kachuiwui thing kahak mangasārar sālala, thingrei mangasārar sālala, tampakli khaleiya kahonao ngasālu. Nana zimik mangasārar sāilala, sirā ngasālu. Sirā mangasārar sāilala, sirāpai ngasālu. Sirāpai mangasārar sālala, meipānao kathā ngasālu. Nana vānao chuilāk eina yongkashapa kharang kathā mangasā sāilala, teolāk kahaiya malum chikuinao kathā ngasālaga okthuilu da King Martin Luther Junior na thāda hāngkahai lei. Ashatli, ngareiya zingli phorda khaleiya kaho hi uk makhanangmana. Zimikwui kaho thāda sirāpaina makahor chiwui vang eina a i khayeka majimana. Meipānao china sirā thāda mahorkharar chiwui vang eina i maokthuingaika majilākmana. Malum chikuinao china kharang thāda kazingramli chuilāk eina yongkazat thāda mathingrik kahai mik eina kathei chithāda malum chikuinao teolāk kahaiya vānao hina iwui vang teonāya da maphaninglākmana. Kha ala ringphālāk eina awui sāki kaji ana ringda khalei chiwui vang a okthui. Kala chiwui vang eina okathuina malum chikuili masotmi. Khayākhalāk eina okthui. Teomeikap kaji meipā. Ngayā shong zatda khaleiya sirāpai, teolāk kahaiya sirāpai hi khayākhalāk. Mikumowui mirin hi hithai. Na thingrei khamaso kathā mi mangasā sārapai. Kha sirāpai thāda okthui sālala, teolāk kahaiya akhavā lungli okthui sālala, nana chiwui alungli penlāk eina okthuitheiakha, na hi khayākhalāk kahai mirin chi nawuili samphanga da ana hithāda hāngkahai lei. Chiwuivang eina khayākhalāk eina, kashunglāk eina okthuiya mirin kaji hi kachiwui eina rāda khala jilaga khare pheikar chiva, i khalattali leikashi. I khalatta leikashi kaji, iwui khayon, iwui sārangkahai, ayā sāngwui kahai saikora chi ina i khalatta pheomikahai, huimikahai. Iwuili leida khaleiya i hi khipākhala da theilaga chiwui alungli i ringphāda okthui. Iwuili khaleiya pangshap, iwui otpam, iwui ot mangā chiwui vang i ningtong rāk eina ot kasā chi eina mirin hi khayākā rāk eina, kashung rāk eina okthuipai kaji hi khare akhana. Kakhane, kashung rāk eina okthuiki kajiya mirin hiwui pheikar kakhane chi khikhala jilaga, kateili leikashi kajina. Ina Matthew chapter 22 wui verse 39 li khayang tharan chili, na khalattali leikashi chithāda nawui khongnainaoli leishilu da Jishuna hāngkahai lei. Achālakhawui Sanskrit wui sayings, ancient Sanskrit li hithāda kapikahai lei. Na okathuili pharā thangkha na manui, na chapa. Kha okathuina, avā avāna, khongnainao shimkhurna manui. Na hithāda okthuivālu. Nana hithāda okthuivāshung kaji tharan chili, na kathi tharan chili, nava manuira, kha okathuinava chapra da hānga. Iwui kakhalatta khikhala jilaga okathuili rāpharāda khalei, rāokthuida khalei hi, i makhalattawui vang mang okkathui maningla, kha khongnainaobingwui vang, mi kateiwui vang rāokkathui. Khongnainaobingli leikashi kaji hiva, khongnainaobingli mibingli khamathā sākhami, kaphā sākhami kaji hi leikashi kajina. Ithumna kaphā Samariawui naowui Bible chi ithumna shāchingaira, Jishuna hāngda khalei chānsam chi. Chili phamu kashaowui pāngli tāzangkahaiya mipā, chili rāsamphangda khaleiya khare chiya sharva kala Levi tuiwui mibing hina kharā. Kha athumna thuikahaiya, arimang ahada thuikahai chi khikhala jilaga, iwui chi iwuina. Chieina nali ina khi khakhami khavai maleimana, i khalatta iwui vang ringkhavai sāki kajina. What is mine is mine, and I will keep it. Da sharva china kala Levi tuiwui otram khangatha mibing china chithāda hānga. Kha dakubing, khari kasā mipā china, phamu kashao mipā china khikha hāngra jilaga, "What is yours is mine, and I will take it." Nawuili khalei, nana torop sāda khalei chi, nana langphailaga samphangda khalei chi, nawuili leida khalei saikora chi iwui sāra. Chieina ina khuihaora kajiwui vang eina mipā chili phamu shaokahaina. Kha kakathuma kaphā Samariawui nao china khikhala jilaga, "What is mine is yours, and I will share it." Iwuili leida khalei hi nawuina. Iwui thangkhamei hi nawuina. Iwui kathem hila nawuina. Iwui kashāng hila nawuina. Iwui sākathei kaho hila nawuina. Chieina ina nali mira da kaphā Samaria naopā china phamu kashaobingwui pāngli kala kashili tāzangkahaiya mipā chili athumna hithāda hānga da Jishuna chānsam akha hāngkahai chili phaningung sāki. Mipā hi khipākhala jilaga mibingli leishikatheiya, meant for others, mibingwui vang okkathuiya mi, khongnainaoli leikashiya mi chi khipākhala jilaga, Samaria, kaphā Samaria nao hina da ana hithāda hāngkahai thāda lei. Chiwuivang eina ithumwui mirin hi, kakashunga mirin hi okthuisa jiakha, kakhane pheikar chiya khikhala jilaga, khongnainaobingli, mi kateili leikashi kaho hina awui mirin chi khayākā ngasaka. Kaphā Samarianaobingwui, Samarianao chiwui mirin khipāna khayākā ngasakra jilaga ana leikashi chiwui vang awui mirin chi khayākā ngasaka. Ithumnala mirin hi khayākāda kashunglāk eina okthuisa jihaolaga, iwui khamahai leida khalei chi mibingli share kasā, mi khangarum. Nawuili thangkhamei, kathem, sākathei leida khalei chi mibingli share kasā, mibingli, mibingwui vang nang sāngasakda khalei. Dorcas kaho shanao hina kapim hi singtheilāk haoda khalei chitharan chili, ram chili leida khaleiya rameinao sangbingli, marānaobing chili, khangazannaobing chili kapim chi singlaga ana kākahai kashon kachon khopkhami atamli otram khangatha chi eina, a kathi tharan chili ramnao saikora chi wukkhananga da Bible li kapihai. Ana hāngkahai, ancient Sanskrit li hāngkahai. Na pharā thang hona, na chapa, okathuina manui. Kha na hithāda okthui vāshungkahai tharan chili, mibingwui vang, khongnainaobingwui vang leishida nana chotmikahai, khanangmikahai chiwui vang eina na thi thang hona, okathuina chaprana vāmana haora da hāngkahai chiwui ngasunlaga Dorcas kaho shanaopa hinala, a ringda leilaga ana awui sākathei skill leida khalei, awuili thangkhamei leida khalei hi khangazanna mibingwui vang ana okthuimikahai chiwui vang eina a kathi tharan chili aramnao saikora chi khanang haoda Bible li kapikahai hi ithumna mamalaisa. Chiwui vang eina Dorcaswui mirin hi khayākālāka. Kashimān thāi, kachot thāi, kha awui mirin hi kashunglāka kaji hi aja eina tangda khararchan sāi. Bible li chānjam akha, Jishuna hāngkahaiya tui akha chi khikhala jilaga, kachāma Lazarus eina kashānga mi akha okathui kathāda okthuikhala da Bible li kapikahai lei. Kashāngapa hi Varivarāwui sokhami kachungkha samphanga. Kachāma Varivarā maningakha ngachonmi khavai maleimana da Lazarus kahopa hi khipākhanakha mangachonmana. Awui phasā ngaphar hok haoda, ngaphar kahai chiwui vang mibingnala samphāmi khavai maleimada, shongfali zatda khalei fu china rāmarekmiya da kapihai khararchan hithāda samphanga. Kha ani thikahai tharan chili kashānga mipa hi meifali apam haowa. Okathuili ngachonmi khavai makhaleiya Lazarus kahopa hina ringkaphā paradise li apam haowa. Khiwui vang eina kashāngapa hina meifali apam haokhala, awui morei khi leihaoda meifali vākahaikhala da khayang chitharan chili, awui morei chiya khikhala jilaga Lazarusli ana makashammana, mashaomana. Kha ana samphangda khalei khamahai sokhami lan saikora chi Lazaruswui vang mangasāmana. Chiwui vang eina ali sokhami mikahai chi, Lazaruswui vang sokhami chi mangayarkhami chiwui vang eina anaoramshong a khanangmeikap kaji mirin chi samphanga. Ithumli Varivarāna sokhami ngateiteida mihaira. Kaikhali thangkhamei, kaikhali lan, kaikhali pangshap. Varivarāna sokhamiya pangshap lan yang khamathā khalei saikora hi mibingwui vang okthuikhami tharan chili khayākakā mirin chi samphang haowa kaji ithumna mamalaisa. Kha kashāngapa hina kachāma Lazaruswui vang maokthuikhami chiwui vang anaoramshong kakhanang samkaphang thāda, khayā makakā mirin samkaphang thāda ithumla, ithumli sokhami Varivarāna mikahai hi khongnainaobingwui vang maleishikhami, khamathā masāmikhala tharan chili khayākakā mirin chi masamphangrarmana. 1939 li shokkahaiya khararchan phaningungsa. Chiya khipāwui khararchan sikhala jilaga Sir Nicholas Winton kahopa chiwui khararchan. Poland wui southwest li leida khaleiya Nazi wui concentration camp li Jihudinaobingwui nao kachungkha Nazi wui shipaina kuinamhailaga camp leida khalei chi tuknarhai kasā chi ana vāyanglaga, ana chiwui eina ngatangshok khavai, Czechoslovakia kaho chiwui eina England li amang eina Jihudiwui naoshinao avu avu khuishoklaga juhaomān. Amang eina juhaoda khalei hi, ungsakda khalei hi, naoshinao kayākhala jilaga 669. Hithāda, ana naoshinao 669 hili kharāshi khavaiwui eina England li juhaoda khalei hi mi khipālikha mahāngmana. Zingkum 50 thuihaowa. Kha apreivana awui diary li ungkayang tharan chili, naoshinao 669li ana concentration camp eina khuishoklaga, kharā makashi kapaiya apamli juhaokahai chiwui amingbing chi apreivana ungpākhui, ungthei. Kala chiwui vang eina apreivana reporter bingli agaharana sāmikahai chi chithei. Thang zimiksho akha Sir Nicholas Winton kahopa hili TV, chithei khavai TV show li rāzangmilu da hoi. A chili khavā chitharan chili, chili pamkasā mi katonga nganingkai. A rākazang chitharan chili mi kasaikorana ali samphang ngaireu reu eina ali samphanga. Mibing chi khipārongkhala jilaga, zingkum 50shi kathui kahaiya southwest wui Poland li leida khaleiya Nazi wui concentration camp li naoshinaobing chili ana kharāshi haoki kajiwui eina khuishoklaga London li ungsak kahaiya, ungchipam kahaiya mibing chi ngasāsai. Mibing chi kaikha rārai da sai. Shimpān haida sai, arāzā kachungkha leihaida sai. Athumbing china Sir Nicholas li kathei tharan chili, athumwui ringkaphā hāngkhavai malei, mahāngrarmana. Sir Nicholas li chithang zimiksho khayākashi mida khalei chi, kazingramnala khayākashi mida leira da khararchan chili sāda hāngkahai lei. Sir Nicholas kaho pā hi, awui khararchan hi khayang tharan chili 2015 li thihaowa. Zingkum 106 eina thi. Mipā hi khayākharak eina okthui. Khayākharak eina thi. Kashungrak eina okthuili okthui. Ajala awui khararchan hi ina hāngmamānlaga, kashā saikorana, yo, Sir Nicholas hiya kayākha kakashunga mi khala da nathumnala machukda leira. Rāokthuiki kaji khon kashonbingnala Sir Nicholas wui khararchan, mirinwui khararchan hiwui vang ali masotmira. Awui mirin hi thāda khayākai. Awui mirin hi kashungrak eina okthui. Khiwui vang khala jilaga ana naoshinao kateobing chili leishi makathukmibing chili ana ngachonmi. Leikashiwui vang eina awui kharei saikora chi, awui mirin, awui pangshap chi kathāda otram ngathā kajiwui vang kashungrak kahaiya mirin chi ngasāhaowa. Ithumlila, ithum hi kakashunga mirin, khayāshi kapaiya mirin ngasāsa jihaolakha, iwui khongnainaobingli, masotnaobingli, ramnaobingli leishi theiphalungra. Leikashi kaji hi khamathā sāmi theiphalungra. Athumwui vang okthui khamiya, leishi khamiya mi, ngachon khamiya mi ngasāakha kakashunga mirin chi samphangpai. Kakathuma, kakashunga mirinli okthui khavai apong akha chi khikhala jilaga, Varivarali ningtongda leikashi. Matthew chapter 22 wui verse 37 chili Jishuna hānga. Nana nawui Proho Vareli, nawui wuklung, nawui manglā, nawui ning tongtingda leishiphalungra da hānga. Ning, manglā, wuklung tongda hi hiya khikhala jilaga, iwui kachihān, iwui mikyan, saikora hi mangkai khairakra. Katongda Varivarawui ot mangā hiwuivang maripkahai, adik sākahai. Varivarana leishirada Varivarali leishimeikapkahai kajina. Okathuili, mirinwui mikyan khamong hili, sinā lupāli phaningda khalei, otpamli phaningda khalei, ot mangāwui vang chukmajida khalei, shim khamathā sākakāwui vang phaningda khalei, ngarānda khalei, saikora hi khamathā otna. Hi maphāmana, machimana. Kha akachanga, kakashunga mirin, khayākakā mirin chiva hina makāngasakramana. Khayākakā mirin hi sinā lupāli masamphangmana. Kakashunga mirin hi shim khamathā sākakāi, otpam kahak khamathāva torop kachungkha sāda khalei hili, khayākakā, kakashunga mirin hi masamphangmana. Kha kachida samphangkhala jilaga, ngathumkahaiya wuklungwui pangshapli samphanga, inner power li samphanga. Ngathumkahaiya wuklungwui pangshap chi khikhala jilaga, Varivarali leikashi kajina da Bene Ezrana hāngkahaili. Ngathumkahaiya wuklungwui pangshap hina Varivarali leikashi kaho zangkahai tharan chili, kakashunga mirin, khayākakā mirin chi chili rāshunga, rāshunghaowa kaji hi ana kapikahaili. Chiwuivang eina, ithumwui mirin hi khayākakā eina okthuisa jihaolaga, kashungda okthuisa jihaolaga, Varivarali ningla yangla tongda leikashi, awuivang otram khangatha, awuivang ringda khalei saikora hina khayākakā mirin samphangki kajina, kaji hi kakathumana. Okathuili, shāngmeikap kaji, thangmeikap kaji mipā hi khipākhala tharan chili, awunga Solomonna da hānga. Thuikahaiya kachāng vārongli, Doctor Somi Chachona Solomon hi khipākhala kaji hi ana awui lecture chili ina khanganā samphanga. Ana khi hāngkhala jilaga, awunga Solomon hiva materialistic sālāk kahaiya awungana. Okathuiwui ringkaphā, rumkhanao, kashāng kathem khamathā hili leikashiya mina. Chiwuivang eina awui ningkachāng athishurda shim khamathā sākhui. Awui ningkachāng athishurda awon yamkui khamathā semkhui. Awui ningkachāng athishurda ana ningkachāng ngarei chi ngapaikhui. Pangshap khaleiya awunga sāthuihaokida. Awui ningkachāng athishurda, ana kakhao athishurda, ngarā khamathāthā kachungkha ana ngashāmana. Apreiva kachungkhana. Chiwui tungli angashira kachungkhana. Hi khipākhala jilaga Solomon awungana da Bible li kapihai. Kha hi khikhala jilaga okathui otli leikashiya mina. Okathui ot hi eina kakashunga khayākakā mirin hi samphangra kajiya mipā hi khipākhala jilaga Solomon hina da Doctor Somina da hāngkahaili. Kha Ecclesiastes, Hashokmi chapter 2 verse 17 li tākapā tharan chili khi samphangkhala jilaga, iwui mirinli i ningkachāiya da hānga. Iwui mirinli ningkachāiya. Akhartawui mirinli ningkakachāi. Kachiwui eina rāhaokhala jilaga, awui mirinwui mikyan khamong hi Varivarana rikhare masāmana. Kha okathui ot ngarā khamathāna kharena. Awui leikashi chi khikhala jiakha shim khamathāna. Awui leikashi chi khikhala jiakha yamkui khamathāna. Wungram hakkasangna. Chiwuivang eina anaoram shong awui mirinli ana ningkachāi. Kakashunga khayākakā mirin chi a masamphangrar thumana da Bible na kapikahai thāda samphanga. Achila ithum okathuili okthuidalei. Kashak kazā khamathā kasā, kashang kachon khamathā khangavai, shim khamathā leida khalei, gari khamathā tongda khalei, otpam khamathā samphangda khalei, lairik kathem kaji hi khamathā otna. Kha kakashunga khayākakā mirin chiva chili masamphangmana. Khayākakā mirin kajiya, kachili samphangkhala jiakha, Varivarali leikashi ko hina samphang. Khangateiya khararchan akhali khayang tharan chili, ithumbingna kali samphangkhala jiakha, Second Chronicles chapter 15 li kapā tharan chili awunga akhawui khararchan kapihaira. Aja khipākhala jiakha Solomon wui thangkhamei kashāng, kathem yākha makashungrarmana. Kha a hiva, kakashunga, khayākakā mirin chi samphanga da kapikahaili, awui aming khipākhala jiakha Asa hoi. Asa ko hiwuili, awunga masāranglaga rida awunga sāda leikasā mibing, avavana, ayivana, thingrungli, ameowali khorumda khalei saikora hi, horai phalungra da ana shimān ngasakhai. Athumna khorumda khalei tarung chi shatek mihailaga mei thotda mikahai shimān ngasakhai. Kha ana khi hāngkhala jiakha awui mirin hi, Varivarali arung chizankhai. Awui awunga sāda khalei hi, awui wungpam chili Varivara pamsakhai. Awui wungramli okthuida khalei mi saikorali Varivarali zangserlaga okthuilu kaji hi, Varivarali arung chizanlaga center sāngasakhai kaji hi khararchan chili pākha samphang. Chiwuivang eina, Varivarana awui wungpam, awui mirinli zangkahai tharan chili arung, awui mirinli Varivara arung chizankahai tharanli, wungram chili Varivarali arung chizankahai tharan chili, awui wungramli khi samphangkhala jiakha ari ara peida chingri kahai ko hi samphanga da kapihai. Hi kakashunga mirin, khayākakā mirin chi, china, Asa ko hina samphang. Ta Bible na shākhi sākahai lei. Ithumwui mirinna khayākā rāk eina okthuisa jihaolakha, kashung rāk eina okthuisa jihailakha, khangatei chi maningra. Kha Varivarali kathei, Varivarali shitkasang ko hina zangkahai tharan chili khayākā meikap kaji, ringphā meikap kaji mirin chi samphanga kaji ithumna mamalaisa. Vanglān Ngakhana 1970s wui alungli Phungyo Baptist Church li crusade akha ngasā tharan chili ana khararchan akha hānga. Chiya, preiva chi mangashang theimada, chānhan mung thui, theimada, ini ngapakhaosa da mayāngarok haowa. Gahara china preivali khayākhala jiakha, na kathum khuilu, kachipā khuini khare, ini ngapak phalung haoki kajina. Khare chi khikhala jiakha shim khuikha khuilu, gari hi khuikha khuilu, or chi maningakha ishiwuili lupā haida khalei, lan haida khalei hi khuilu, kathum hiwui ngachaili akha khuilu. Ta preiva chili gaharana ali kapang ngasaka. Atam miya nawui, ni machuklaga nawui ningkachāng akha khuilu da. Preiva china machukra. Machukluishida. Lupā khuirala shim sākha lupā chi kānhaora. Gari leilala shim maleiakha, lupā maleiakha khi sāhaora. Ta machuk machuklaga atam ungkashung tharan chili, gahara china, nawui ningkachāng akha kapang khuilu da ina hāngkachula, na kapang khuilu da kahāng tharan chili, preiva china khi hāngkhala jiakha, iva lupāla, garila, kala shimla maningchāngmana. Kha iva nali ningchānga da preivana gaharali kapang khuiluishida. Chiwuivang eina ani khani hi ngakumluishit haowa. Gaharali ngakumluishit kahai tharan chili, gaharawuili leida khaleiya lupāla, garila, shim saikora chi preiva chiwui ngasā haowa da Vanglān Ngakhana crusade 1970s wui alungli thāda khararchan ungahānga. Varivarali leikashi ko, Varivarali khuisangkahai mirin ko hili khuisangkahai tharan chili, khayākakā mirin, kakashunga mirin chi samphang haowa. Matthew chapter 6 verse 33 chili, Varivarawui khamashung khangarong phāli phuru. Chithākha va saikora nali nathumli ngarumsangmira da kapikahai chi hina. Kakashunga mirin samphangkhavai, khayākakā mirin samphangki kaji hiya lupāna khare maningmana. Shim khamathāna maningmana, shim khamathā lupā khare hi maphāmana da kahāng maningmana. Kha khayākarak eina okthuikhavai pangshap chi kachi leikhala jilaga, samphangki kaji apong kaji khala jilaga, Varivara kaho hili leikashi, Varivarawui vang okathui, Varivarali phaningda khalei, shaida khalei hi ningtongrak eina horkasang tharan chili khayākakā mirin samphanghaowa kaji hi ithum mamalaisa. Arui ngathor, eikashiya sotnaobing saikora, ithum mi khipākha khayā makārakla okthuilaga mirin hi tānghaowa kaji hi khipākha maleimana. Kashunglāk eina okthuingaisera, khayākarak eina okthuingaisera. Kha mi kachungkhana kachā khalattali maleishimana, maleishi theimana, ima khalattali marumshan theimana, ima khalattawui ning, phasā, manglā hili kaphā masāmi theimana. Chiwui vang khayā makārakla okthui, kaikhana okthuidalei. Mi kaikhana, khongnainaobingli, ngasotnaobingli, wui vang maokthuimi theimana. Kathāda khongnainaobingwui eina khuishi khala, ringphākhuishi khala, awui chi awuina, ana mangmada, chithāda chotkahaina, da mi kaikhana phaninghaoda, mirin hi a khalattali khayā makārarmana. Mi kaikhana Varivarali khare masāla, kha lanli khare sāthuikahai, otpam chili leishimeikahai, sinā lupā china mikwui ningkachāng, ningwui ningkachāng chāng china khare sālaga Varivarali malaikahai chiwui vang eina, thotkha rāokthui hili khayā makārakla kānthuihaowa. Mirin hi akashida mang rāokthui hili khayā makārakla maishirak eina okthui hili kānthuikahaiya mi kachungkha lei. Ithum chi mangasāsa. Kha thotkha rāokthuida khalei hi, sāngda okthuilapai, maokpailapai, okpairak eina okthuisālapai, khayākarak eina okthuikhavai jiakha, ima khalattali leishisa, ima khalattali khamathā sāmisa, mibinglila, mibingwui vangla okthuisa, mibinglila leishi theisa, Varivarali leishisa, Varivarawui vang okthuisa kaji hi nathumli phaningngasakra. Varewui sokhami nathumwui tungli tākashung sāranu. Amen.